میرے ہی لگیاں نے کنکاں تے کنکاں سیاخ وی پکی گیاں نے۔ ڈڈیال آزاد کشمیر اچ کنکاں نی کٹائی شروع ہے۔ او جڑی کٹائی کیتی جائی رہی نا، او جدید مشینری نال کیتی جائی رہی ہے۔ جس کی وی آخو نا، او یہ آخنا ہے کہ اساں جڑی کٹائی کراساں جی، او مشیناں نال کراساں آ۔ اس ساتھ اساں اپنی کنکاں نی کٹائی کرانے ہی نا۔ کوئی بندہ ہتھ رکھنے واسطے تیار کونی ہے۔ جنوں مشیناں نال کٹائی کافی زیادہ ہوئی رہی ہے، اگے لوک ہتھاں کٹنے ہونے سن۔ انہیں زیادہ مشیناں ہونے۔ یہ کیا وجہ؟ مزدوراں روٹی اتنی کو دیہاڑی دین پر دھونا ہے، نہ لبھنا ہی کوئی نہیں۔ مزدور لبھنا وی کوئی، ہے وی مہنگا آ۔ مہنگے۔ راشد شبیر۔ میرے ہی لگیاں نے کنکاں تے کنکاں سیاخ وی پکی گیاں نے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت اچ فیر حاضر ہاں جی ہکا نویں ویڈیو کنی تے۔ ڈڈیال آزاد کشمیر اچ کنکاں نی کٹائی شروع ہے۔ او جڑی کٹائی کیتی جائی رہی نا، او جدید مشینری نال کیتی جائی رہی ہے۔ اس ویلے میں موجود ہاں پوٹھا سیاخ، اور اتھا وی جڑی کٹائی کیتی جائی رہی نا، او وی مشینری نال کیتی جائی رہی ہے۔ جس کی وی آخو نا، او یہ آخنا ہے کہ اساں جڑی کٹائی کراساں جی، او مشیناں نال کراساں آ۔ اس ساتھ اساں اپنی کنکاں نی کٹائی کرانے ہی نا۔ کوئی بندہ ہتھ رکھنے واسطے تیار کونی ہے۔ اے جڑی مشین لگی وی نا، اے بیک سائیڈ توں کٹائی کرنی ہے اور نال ہی گڈیاں بنھنی جانی ہے۔ تاں اے مشین اتنی سوہنی کٹائی کرنی نا، اتنی سوہنی کٹائی کرنی نا کہ کوئی تیلا وی ضائع کونی ہونا۔ بالکل زمیناں نے برابر اے رکھنی ہے کٹر اور دراٹی پھیرنی جانی ہے۔ تاں نال ہی گڈیاں وی بنھنی جانی ہے۔ تے گڈیاں اتنیاں پیاریاں بنھنی نا کہ بندہ دیہاڑی پوری لگا رہے نا، گڈی تاں وی کھلنی نہیں ہے۔ اے میرے سارے کنکاں والے میرے۔ ساریاں ٹوٹیاں وچ کنک لگی وی ہے تاں خوب پکی وی ہے۔ کسان لگے ہوئے، انہاں نی کٹائی کری رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیر ہے بھائی، ٹھیک ہے۔ اللہ کا شکر۔ کیا نام ہے؟ عیسیٰ خان۔ کہاں سے؟ ہری پور KPK سے۔ کنک کی کٹائی کرا رہا ہے؟ جی۔ آج کتنی کنک کٹائی کی ہے؟ آج تقریباً 30، 35 بیگھے کاٹا ہے۔ آپ نہیں کاٹ رہا ہے؟ نہیں، ادھر کسی کا ہے، مزدوری کر رہا ہے۔ کتنی ہے کنک ادھر؟ بہت ہے کنک۔ ختم نہیں ہو رہی ہے؟ نہیں، کدھر، ابھی تو 300 بیگھے سے بھی زیادہ ہے۔ تو جو مشین یہ لگائی ہوئی ہے، کون سی مشین ہے یہ؟ یہ BCS کمپنی نے، اٹلی نے۔ نہیں، وہ آگے والا وہ پار لگی ہوئی ہے۔ وہ پار لگی ہوئی ہے؟ یہ وہ چھوٹے میں۔ یہ بیک والی ہے؟ جی، بیک والا ہے، ٹریکٹر سے چلنے والا ہے تو وہ خودکار ہے۔ کتنی گندم کٹائی کر دیتی ہے ایک دن میں؟ ایک دن میں تو ایک جگہ پر ہو تے، مطلب، گندم نا۔ جی۔ تے بہت سارا کنک کٹتا ہے، 30، 35، 25 بیگھے کٹتا ہے۔ تو گڈیاں بھی ساتھ باندھتی ہے؟ جی۔ تو جو اس کے اندر یہ رسی ہوتی ہے، اس سے کتنی گڈیاں بندھ جاتی ہیں؟ یہ 1400 گڈی بند ہے۔ 1400؟ جی۔ تعداد اس کی کوئی نہیں ہے؟ نہیں، نہیں، یہ جتنا گندم جس طرح ہوگا نا، اس طرح، مطلب، یہ جلدی جلدی پھر ختم ہوتا ہے نا۔ ان مشینوں کے لیے زمین صاف ہونی چاہیے؟ جی، صاف۔ بٹے نہیں ہونے چاہیے، بٹے پتھر نہیں ہونے چاہیے اس میں۔ صاف ہونی چاہیے اور رقبہ بڑا ہونا چاہیے۔ رقبہ بھی بڑا ہونا چاہیے۔ یہ نکی نکی باڑیاں میں نہیں۔ نہیں، ان کے پنجاب والی زمینیں ہونی چاہیے ادھر۔ جی، جی، پنجاب والی۔ ٹھیک ہو گیا۔ ٹھیک۔ اب کدھر جائے گا؟ ابھی گندم سارا ابھی باقی ہے نا، یہ جو سائیڈ ہماری ہے نا، اس کو کٹائی کرنا۔ اس کو کٹائی کرنا، ڈیم بھی آ رہا ہے، وہ بھی پاس ہی ہے۔ ہاں۔ کتنے دن ہو گئے ہیں کٹائی کرتے ہوئے؟ تقریباً 8 دن ہو گئے۔ 8 دن ہو گئے ہیں؟ جی۔ ابھی تھکا نہیں ہے؟ تھکتا تو ہے، پر کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے، کام آپ اپنا جاری رکھو۔ خان صاحب آنے جی تھکنے تاں آں، ہن کہہ کراں، کنک تاں اساں کٹنی ہے، چھوڑنی کونی ہے۔ اے اتھا ہن کنکاں نی کٹائی کری رہے، کالاں شالاں نہیں انہاں نیاں اچھیاں ہویاں، آنے ساری کنک کٹی جاؤ جی، ساری کنک کٹی جاؤ۔ اے تاں او چیز ہے جس نے اندر پئی وی ہونی ہے رسی، تے جسا رسی ختم ہوئی جانا، نویں بائی نا، تے فیر کنکاں نی کٹائی کرنا جی شروع۔ اے انہاں سائیڈاں کنک کٹی ہے، ہن اس نے اندر پھیرسن مشیناں، تے اور اس ٹوٹے نی وی کٹائی شروع کری گینسن۔ تے ادھر کنکاں نے میرے نے میرے کھلتے ہوئے، جنہاں وچ کٹائی ہونی ہے یا کٹائی ہوئی رہی ہے۔ کنکاں اس ویلے فل ریڈی ہیں کٹائی واسطے۔ لوک کٹائی کری رہے دے دنا دن۔ اساں اتھا اے چیز نوٹ کیتی ہے کہ کنکاں جے باریاں وچ جپیاں ہویاں، کسا بندے جے کنک گائی شائی کونی ہے۔ اگر کسا گائی وی ہے نا، تو او بندہ اکا دکا آ۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، اے مشین بڑی پیاری کٹائی کری رہی ہے، بالکل زمین لیول سوں، کوئی اچی کٹائی نہیں کری رہی ہے، گڈی صحیح مضبوطی نال بنی رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر، سو سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ شکر اللہ کا، ٹھیک ہے۔ کیا ناں آ؟ جمیل۔ کیا جگہ سوں؟ کلر سیداں۔ کنک نی کٹائی کرائی رہے ہو؟ کنک نی کٹائی کرائی رہے ہاں۔ کدوں شروع کیتی نے؟ یہ کل شروع کی۔ تے کل سو اج تک شامی تک کتنی کٹائی ہوئی گئی ہے؟ یہ ہوئی گئی سی 15-20 دن۔ تے کتنی کرائی ہونے؟ یہ تھی ہے 40-45 دن۔ مین کہ کل یا پرسوں مکی جاسی ہے؟ ہاں، کل مکی جاسی۔ تے کنک کیسی ہے جنوں؟ ہاں، ماشاءاللہ چنگی ہے۔ تھوڑی جنوں کمزور نہیں ہے یا گھٹ نہیں ہے؟ وہ جنی جی کمزور سی، وہ جنی بہتر ہے جی۔ تے سالوں سال ساں مشیناں نال کٹائی کرنے ہو؟ مشین۔ جنوں مشین چینج کیتی نے یا ہاں، چینج کیتی۔ اگے کئی کٹائی کرانے سو؟ اگے ہری پور نے سے، ہن میں تھانے۔ گڈیاں بکھ بننے سن؟ ہاں، گڈیاں لگی ہوئی ہیں۔ اس نال کنک کافی زیادہ ضائع بھی ہونی ہے۔ اس نال ضائع بہت ہے۔ اک تاں تیلے ٹکے رہنے ہیں۔ ہاں۔ اس تو بعد اسی ملو صحیح زمین صاف چاہینی ہے۔ اسی آ کہ بھاویں تھوڑے بہت بٹے وی ہو جان، کٹائی ٹھیک کرنی ہے۔ کٹائی کرنی ہے۔ کیونکہ مشیناں اسی خطرہ کونی بٹیاں شٹیاں نا۔ تے کنکاں کیا ہے، پکی گئیاں؟ بس یار، یہ مال نہیں لوگ کھولی ہوئے نا۔ مال اجے ادھر میں تکیا ہے، کوئی نہیں کھلیا ہے۔ بس آج رات دیہاڑی کھولی جاتی۔ ہاں، تے ڈیم ہی ادھر چڑھی رہیا۔ پانی اس کی ٹانکی اٹھ جانا۔ خطرہ ہے کنکاں ہی؟ کنکاں ہی خطرہ ہے۔ اس سائیڈ سے تے کیا کوئی خطرہ صحیح محسوس ہو رہیا؟ ویسے اساں ادھر گئے ہیں نا۔ ادھر کونی، یہ انہاں نا۔ ادھر نیڑا پینا، ڈیم ادھر ہی چاہیے ادھر جانا۔ ادھر پانی کتنا نہیں چلنا پھر۔ تے اس ایریے کیہڑی کیہڑیاں مشیناں لگیاں ہوئیاں؟ اس ایریے چ یہ ٹریکٹر ہی زیادہ لگے تے دوآ پچھوں لائے۔ اساں چیک کیتا جنوں مشیناں نال کٹائی کافی زیادہ ہوئی رہی ہے، اگے لوک ہتھاں کٹنے ہونے سن۔ انہیں زیادہ مشیناں ہونے۔ ایہہ کیا وجہ؟ مزدوراں روٹی اتنی کو دیہاڑی دین پر ہونا نا، لبھنا بھی کوئی نہیں۔ مزدور لبھنا بھی کوئی نہیں، ہے بھی مہنگا آ۔ مہنگے ہو گئے۔ تے دیہاڑی دوڑنا بھی کون رہا ہے۔ دیہاڑی دوڑنا بھی۔ سگریٹ بکھ دینے پینے، روٹی بکھ دینی پینی ہے، رہائش بکھ دینی پینی ہے۔ بہت خرچہ۔ یہ انہاں ٹریکٹر دا سیدھا سیدھا حساب ہے، یہ خالی پیسے دیو تو بس، کہ نہیں جاوے۔ تے کم وی اس طرح اک دیہاڑی مکی جائے۔ اک دیہاڑی مکی جائے۔ تے او اگر کٹاسو تے مہینہ مہینہ۔ او تے مہینے دو وچ ہی ہے نا۔ او پچھوں پھر بک کرانے پینے۔ او پنجاب وچ منگوانے پینے، او بہت رولا وا۔ تے اگے ہن اس نی ڈھوائی وی پھر ٹریکٹر بڑی ہوسی۔ اور ڈھوائی اتھے ہی گاہنی، اتھے ہی اساں۔ اتھے ہی گاہنی ہے۔ ہاں۔ کتنے ایک دانے نکلی اچھنے ہونے؟ دانے ہن کنکا کنکا پر گالی۔ کنک ٹھیک ہے، درمیانی جی ہے، ایڈی ماڑی بھی کونی ہے۔ ایڈی ماڑی نہیں تے ایڈی چنگی نہیں۔ اچھا، اتھا کنکاں نی کٹائی کرائی رہے، ادھی کنک تاں انہاں نی ہوئی گئی ہے کلیئر، تے ادھی رہ گئی ہے۔ اک دو دیہاڑی لگسن ہور، تے چاچے ہوراں نے دانے کلوٹیاں ہی پے ہوسن۔ گھرا سا ہی رکھنے ہونے یا بیچنے بھی ہونے ہوئے؟ گھرا دے۔ کنکاں نی گاہی ہوئی ہے تے اے دکھ پاپے جئی رہے جی بہت چاہیدا ہے۔ 50، 60 بورے ہوسن، انہاں نے انہاں لدائی کیتی ہے تے ہن جئی رہے سیاکھ نی جانب تے اک بورا رہی گیا سی پچھے۔ او پاپا لدی جئی رہے موٹر سائیکلے اپر۔ واہ جی واہ، میں نے کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ اتھا نہ صرف کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی ہے، بلکہ کنکاں نی گاہی وی ہوئی رہی ہے۔ اساں اپر سوں ٹہلی تے ہن نیچے جائی رہے ہاں۔ ادھر بھی کنکاں بہت ہی پیاریاں لگیاں ہوئیاں۔ ایریا علاقہ اگر تساں چیک کرو، او دکھ پار سیاکھ نے، تے اے پوٹھے نا بند نے، تے اے گیا پوٹھا گراں۔ اگے ہن جائی رہے ہاں اساں ڈمیلی سیداں آلی سائیڈ، پلیر آلی سائیڈ۔ او تاں اس سائیڈ ہے، پر اساں اے دکھ پار جاساں مشین سائیکل لگی ہوئی ہے۔ میں جانیاں جانیاں اس نی تساں کی کٹائی چیک کرائی رہا۔ تے کنکاں ماشاءاللہ بہت ہی پیاریاں ہویاں۔ کچھ کنکاں انہاں چوں ماڑیاں وی آئیاں، پر اکثریت کنکاں سوہنیاں لگیاں ہوئیاں جی۔ قد کاٹھ وی انہاں چنگا اور سٹا وی ماشاءاللہ اچھا آ۔ اس نے چوں کساناں نی روزی روٹی سالاں نی نکلی ہی ایسی ہے۔ کھیتاں وچ جیہڑیاں گڈیاں پیاں ہون نا، انہاں نا ویو اپنا ہی ہے، بہت ہی خوبصورت ویو لگی رہیا جی۔ اگر ڈرون ہووے نا کول، بندہ اپروں کنیا سین، تاں بڑے سوہنے سین اچھن ہے۔ او تکنے نظارہ اپنا ہی ہویا ہے۔ کھلتیاں واں کنکاں سوں ٹٹھیاں واں کنکاں نا ویو زیادہ پیارا ہویا ہے۔ اے جیہڑیاں گڈیاں اتھے پیاں ہون نا، انہاں نا ویو ماشاءاللہ پیارا ہویا ہے۔ اتھے وی کٹائی کیتی گئی ہے، اے جیہڑی کٹائی کیتی گئی نا، اے وی مشین نال کیتی گئی آ۔ تے بالکل زمیناں نے برابر کٹی گئی ہے۔ اتھے وی پتہ چلنا جیہڑی مشین لگی ہوئی نا، او اوہے لگی ہوئی ہے۔ تے اتھے کوئی تیلا اساں کی ضائع ہویا ہوا نظر کونی آئی رہیا۔ تے اے دوئی مشین ہونی نا، جیہڑی گڈیاں بدھی بنیاں پئیاں نا، انہاں نال کنک کافی زیادہ ضائع ہونی ہے۔ پر اس نال ہے کہ کنک ضائع نہیں ہونی ہے، اے جھٹی وی کنک وی کپی ہونی ہے۔ جتھا اتھا کنکاں نی کٹائی بڑی مشیناں نال ہوئی رہی ہے، اتھا ہی نکیاں مشیناں نال وی ہوئی رہی ہے۔ پاپا لگے کنکاں نی کٹائی کری رہے، اے وی مشیناں نال ہی گڈیاں بننی جانیاں۔ اے موٹر سائیکل وچ مشین ہے، اس کی بچھو مشین وی آخنے۔ کیونکہ اس نا جیہڑا منہ ہے نا، او بچھو ہے ہل ہے۔ اے وی مشین جیہڑی ہے نا، او ہے BCS۔ اے مشین دا سائز ہی تھوڑی چھوٹی ہے۔ اس طرح اے سی ہے کہ او مشین سی ہے بڑی، او بدھی جانی سی ہے ٹریکٹر نال، اے ہے موٹر سائیکلاں نال۔ سائز ہی تھوڑی چھوٹی ہے، پر کم اس طرح وی کمال نی ہے۔ اے جیہڑا کم کرنی ہے، سیم ٹو سیم اسے طرح کرنی ہے جیہڑا او کم کرنی ہے۔ اے اس گڈیاں بدھیاں ہویاں، ماشاءاللہ پیاریاں بدھیاں اور مضبوطی نال بدھیاں ہویاں اس۔ اگر گڈی تساں کھولنا چاہو نا، تاں کھلنی تاں وی کونی ہے۔ انہاں دیہاڑیاں وچ پوٹھا سیاکھ منگلا ڈیم نے ایریا وچ رونقاں لگیاں ہویاں، کٹائی ہوئی رہی ہے۔ صبح شروع ہونے پاپے تاں رات دیر تک انہاں کنکاں نی کٹائی کرنے رہنے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ کیا حال ہے جی؟ مہران بھائی جئی رہے جی منگلا ڈیم نے ایریا وچ۔ فلسطین نا انہاں جھنڈا بدھا بیک سائیڈ پر۔ میں نا کمال نا ویو سی ہے جی۔ پچھے اک ہور وی گڈی آئی رہی ہے وائٹ کلر وچ۔ اے پاپا انہاں نے نال ہی ہے۔ اے ہے کہ گڈی تھوڑی پچھے رہی گئی ہے۔ تے انہاں وی جانا اگے ہی ہے، منگلا ڈیم وچ۔ جتھے تساں کی مختلف قسم نی مشیناں نی کٹائی چیک کرائی ہے، انہاں وچ بڑی مشین وی ہے سی ہے، چھوٹی وی ہے سی ہے، اگے آلی وی ہے سی ہے، پچھے آلی وی ہے سی ہے۔ اساں کی جنوں اے بیا سی ہے، کنکاں چ دراٹی کون پئی ہے۔ کنکاں جیہڑیاں پیاں نا، او مشیناں ہی پیاں۔ اے تک پاپے لگے جی، اے کٹائی کری رہے ہتھ نال۔ ہتھ نی کٹائی نا جیہڑا مزہ ہونا نا، او اپنا ہی ہونا۔ اور اس نی جیہڑی ایکسرسائز ہونی نا، او وی اپنی ہونی ہے۔ راتی جاؤ نا گھر کھٹے پر، تاں فر پتہ لگنا ہے واقعی اج کنکاں نی کٹائی تے آئے ہاں جی۔ پاپے کٹائی کری رہے، انہاں وی ماڑے ہلے انہیں کوئی کنک شروع کیتی ہے، تے گڈیاں انہاں نیاں ساریاں جا کھلیاں ہویاں۔ تے ماڑے ہلے گڈی واسطے انہاں کی تیلے وی نہیں لبھن گئے، جس نال گڈی بنسن ہے۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام جی۔ چاچا، کیا حال ہے؟ شکر اللہ کا۔ صحت ٹھیک ہے؟ شکر ہے۔ پوٹھے سوں سیاکھ سوں؟ پوٹھا بنگش۔ پوٹھا بنگش۔ کدوں کنک شروع کیتی نے کٹائی؟ کٹائی ہوئی گیا ہفتہ۔ ہفتہ ہوئی گیا؟ ہاں۔ کروٹھیا کوئی گیا، کروٹھیا کڑے گئی ہے؟ بس رہی گئی 4، 5 بیگھے۔ تے رائی کتنی سنے؟ رائی کوئی 10، 12 بیگھے رائی۔ او وی کٹائی آپو کیتی نے یا مشین نال کیتی نے؟ مشین نال۔ اے آپو ہی ہے کرنے۔ اے ہے جی، پا لگی ہوئی ہے۔ اے کٹائی رہی گئی ہالی اے دو۔ اے ٹوٹا رہی گیا۔ تے کنک کیسی ہوئی ہے؟ کنک اجے گاہی کونی جی، اپروں مہلت لگسی تے پھر۔ جیہڑی بارش پئی گئی ہے؟ یا، او اس طرح بارشیں تک۔ تے کیا وجہ باقی لوکاں مشیناں نال کٹائی کرائی ہے، تساں ہتھ نال کٹی رہے ہو؟ اساں وی کوئی مشیناں نال کٹائی ہے۔ اے مشیناں توں باہر سی۔ اے مشینوں باہر سی ہے۔ باہر سی تے ہور کچھ باہر ہے نا۔ اے آخنی سی آ، مکی مشیناں نال نہ کٹو، آخنی مکی ہتھاں نال کٹو ہے۔ ہتھاں نال کٹو۔ صحیح ہے جی، اس ٹوٹے تھوڑی کنک ماڑی سی ہے، اس وجہ سوں ہن چاچے ہوراں کٹائی جیہڑی کیتی نا، اس ہتھاں نال کیتی ہے۔ چاچا، ہن اتھا مشین بانے دی ضرورت ہی کونی ہے۔ اتھا کٹو ہے آپو ہی۔ چاچا، کتنی دیری مکی جاسی ہے؟ راتی اج مکی جاسی ہے؟ نہ جی، بس آیا گڈی چار لانے۔ اچھا، ہن گھر جاسو ہے؟ اساں کی بھکھ لگی گئی ہوسی ہے نا۔ ظاہر ہے بھکھا ماریا تے اساں کرنے پے ہو کہ کل کی دانے ہوسن نا تے کھاساں آ۔ اے اساں چیک کیتی ہے، اس سائیڈ سے ماڑی ہے جی، او اپر کونے چلے جاؤ، اتھا کوئی 10، 12 گڈیاں اچھیاں ہی آں۔ باقی اس ٹوٹے کنک ماڑی ہے۔ پتہ نہیں ہن کنک لیٹ رڑی سی ہے یا کیا، یا بارشاں نی ضرورت سی ایسی، یا کھاد نی ضرورت سی ہے، کوئی اک چیز دا ایسی کم ہے سی ہے، تائیں اس ٹوٹے کنک کوئی خاص نہیں ہوئی ہے۔ تا باقی جوں جوں اگے چلنے جانا، تا ڈیم توں توں کول اچھنا جانا، اتھا وی پانی چڑھنا پیا، تا کساناں نیاں دوڑاں لگیاں ہویاں۔ کچھ کسان بارشاں سوں ڈرنے پے، تا کچھ کسان ڈیماں سوں وی ڈرنے پے۔ خیر، ہفتہ 10 دیہاڑے لگسن، تا اے میدان صاف ہوسن ہے۔ بس انہاں کی مہلت چاہینی ہے، اپروں وی تا تھلیوں وی۔ تھلیوں ڈیماں سوں چاہینی آ نے، تا اپروں بارشاں سوں چاہینی آ نے۔ تاں فر اے میدان صاف ستھرے ہوسن۔ تاں فر اتھا نیلے جمے ہوسن۔ فر لوک پلونیاں پچھا دوڑنے ہوسن۔ کسان دے دنا دنا لگے ہوئے، کنکاں نی کٹائی کرائی رہے۔ انہاں کی بارشاں نا وی ڈر ہی ہے اور ڈیماں نا وی ڈر ہے، اور اس توں بعد اے دکھ ڈنگراں آلا وی ڈر ہے۔ او آخنے ہک دو دیہاڑے گزرے نا تاں اتھا ڈنگر کھلی جاسن، تاں اس وجہ سے اساں کنکاں نی کٹائی کرائی رہے ہاں، اور اس وجہ سے مشیناں نال کٹائی کرائی رہے ہاں کہ جلدی مکی جائے۔ تاں باقی سورج وی لہنا جانا، کسان فر وی لگے ہوئے کنکاں نی کٹائی کری رہے۔ انہاں ہن جا جانا نا گھر، او راتی 10، 11 بجے گھر جانا ہے، اور سویلے 5، 6 بجے اٹھی نا تاں مڑی واپس باڑیاں وچ۔ اج کل انہاں نی جیہڑی دیہاڑ گزری رہی نا، او اسے طرح ہی گزری رہی ہے، باڑیاں وچ ہی انہاں نی دیہاڑ گزری رہی ہے۔ باقی اج جیہڑی ویڈیو ہے سی ہے نا کنکاں پر، او سی ہے سیاکھ، پوٹھے نی سائیڈ نی جانب نی۔ ادھر وی کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی ہے، بڑا زوراں پر کم ہے۔ تقریباً ہفتہ 10 دیہاڑے لگسن نا تاں ایریا پورا ہی صاف ہوئی جاسی ہے ڈڈیال نا کنکاں سوں۔ اس توں بعد فر اگے کھلے میرے ہوسن، ڈنگر کھلے ہوسن، تاں کوئی ماحول معاشرہ نہیں ہون گیا۔ تاں باقی اج تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تاں معاف کرے۔ بہت جلد تساں نی خدمت وچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔